Ntaḥb zay-wem inad n iɣmisen n tilivizyun n tmaziɣt zi Rrbaṭ, ad nessizwar s min day-s yes-sen. Yasir Lḥaj netta waḥed-s i yenjan zi ij n wacun i yimmuten am nimun di yiyta n Isṛayil tineggura x Ɣazza. Di lkulliya n ṭṭib d ṣṣaydala n Rrbaṭ, bdant rexdayem n wayraw afriqi wis ṛebɛa n ḥeṭṭu zi cciɛ niɣ l-aciɛa. Ad nbedd di Agadir ɣa Saɛid Lebyeḍ, netta iǧǧan d ij n unaẓur d aḥudri n arcem atackili ixeddmen kulur d tiggest d rrtar. Ntaḥb zay-wem ij n twarat nneɣni. Di garra ya taneggarut x Ɣazza, ij n lwacun am nimun mmuten day-s tmenya n imjahden u injan zay-sen ɣa ij n bnadem ituɣan barra i taddart n lwacun itwawten. U netta d Yasir Lḥaj, ad nbedd ɣa utarras ad min d as yimsan di rreportaj n Suɛad Waṣif d Xalid Nneɛnaɛi. والله لا غير أشوفهم. ولا واحد، بدي أشوفهم يا زلمة. بدي أشوفهم. Usar ittu uɛrrim-ad Yasir Lḥaj, arba uḥdin nna iruḥen zg iheǧǧamen n lɛesker n Isṛayil. Usar ittu 10 yulyuz 2014. D usar ittu mas mmuten kul ayt uxxam-nnes, tmenya n ccuhada g lmert. Lwalidin-nnes d aytma-s d yessetma-s. Kullu-nsen ttunɣin, tubbin ɣer lqraḍi, ddaw n wacal n taddart-nsen, nna itwawten s ṣṣwarx, dat n tiṭ-nnes d netta itraɛa, qbel ma ɣa yawḍ zg lexden snat n ddqayq. دقيقة لقيت الخال شايل الوالدة من المكان هذا وبيجري فيها. صرت أجري وراه، جريت وراه للشارع، بقول: "بدي أشوف الوالدة يا خالي، بدي أشوف الوالدة." شفت الوالدة بين إيديه وهي مقطعة رجليها، فزعقت عليه: "بدي أشوفه." على الشارع. فوصلت الشارع، ما رضيوش الناس، مسكوني الناس، وخالي قاعد يجري فيها. القصف هذا لتدمير أكثر من 10 منازل على أصحابها، واستشهد ثمانية أفراد من عائلة الحاج الموجودين في هذا البيت، وأصيب أكثر من 50 شخص من جيران المنطقة. Ayen iqqimen aya zg lmaḥal n Lḥaj Yasir, nna i taɣult lqist-nnes twassen ɣer kul ifalesṭiniyen n qiṭaɛ Ɣazza. Lmaḥal-ad ur deg-s iqqim xas tiẓra d wuzzal d tačča. Zg sya ay ttunzɣen tmenya n ccuhada, ddaw n tačča i lmaḥal-ad ay rẓan waǧǧarn xef imettin yaḍnin d imettursen nna isuln aldɣi jnen g ssbiṭar g lḥalt n lemxayḍert. فبعديها شوي وأنا واقف على الشارع، لهم بيجروا في واحد بيقولوا: "أبو ياسر، أبو ياسر"، في حمالة. صرت أقول لهم: "يا عمي، بدي أشوف أهلي، أي واحد من أهلي، بدي أشوف أهلي." ما رضيوش، أخذوني على المستشفى. صرت أفقد بين المصابين، ألاقيهم كلهم جيران، ما لقيتش ولا واحد من الأهل. بعدين دقوني مهدئات. Twalf Isṛayil kul iheǧǧamen n tegrest kkat tidrwin n imadaniyen s ṣṣwarx. Lmaḥalat ɣir-s msasan, wis uran zg midden d wis ɛemren s lahl-nsen. Ayen smi sxecnen ifalesṭiniyen ttɛedda d tejrumit n Isṛayil nna ineqqan imadaniyen. Ttɛedda d tejrumit n Isṛayil nna ineqqan imadaniyen, ad theddem tidrwin d lbinyat ttaḥtiya n Falesṭin. Ur as-ufin imezdaɣ n Ɣazza ljehd, xas ad ferḥen mas lahl-nsen mmuten d ccuhada g uyur n Remḍan ambark, xef wacal-nsen d tlelli n tmazirt. استشهد الوالد رحمة الله عليه، والوالدة، الوالد محمود لطفي الحاج، والوالدة باسمة عبد القادر الحاج، وأشقائي عمر وطارق وسعد، وشقيقاتي نجلاء وفاطمة وأسماء. أنا الحمد لله على كل حال، قدرهم ربنا اصطفاهم في رمضان، وبقت الدنيا صيام والحمد لله. Taddart n Lḥaj Abu Yasir tga xas ict zg cayɣan n tidrwin nna yiweḍ leḥsab-nsen ɣer 10570 n taddart nna ittutin tuhdmen g iheǧǧamen ineggura nna iga lɛesker n Isṛayil xef qiṭaɛ Ɣazza. Suɛad Waṣif, Ɣazza, Falesṭin. Ntɣima rebda di Ɣazza, mani temman irɣič s n ineɣmasen immuten di lɛudwan x Ɣazza. Tameslact-a xaf-s tuɣa awar di ij n wayraw n taɣmsa itwaggen di iyyara, mamec itwasemɣar d ij n lɛadad n ineɣmasen di wayraw-a simant-nnes temmaniwt rebda, ag Suɛad Waṣif d Xalid Nneɛnaɛi. Tamawast n daxel n Lbusna tlaɣa s ijen lḥala n ṭṭawari di ca imucan zi ẓermeḍ n tmurt s tigdi n ufiyyaḍ n waman n irimamen, mamec iɣeẓran fiḍen s waṭṭas ɣa wani umiccwan s wenẓar ijehden i yewtin di wussan ineggura. Min izemmar ad yiri d lxaṭar x imezdaɣ i yus n imucan ay d-yusin di uẓermaḍ n tmurt di lḥudud n Krwaṭya. Mamec i d-yeffeɣ tamawast n daxel belli ǧǧant tizemmar n ḥeṭṭu n min ɣa yemsaren d usujed i tmesrayin n uɣata. Ad neqqim rebda deg ineɣmisen n tmura n ddunect, twara fessusen n tiwit zi Krwaṭya n uẓermaḍ, tizart n Lqaram, Rusya d Swid, neḍfar ak Zuhra Lmeḥjubi. Teḥkem ass-ad Kurya Taẓelmaṭ xef yiwen unamur n Mirikan s lḥebs n 6 d iseggasen d twiriwin icqan, ffir makka icerreg lviza-nnes gar d-ikcem ɣer Kurya Taẓelmaṭ g uyur n abril izrin. Ffir makka yetter imur-nnes n tsertit. Aneɣmis-ad ɛelmen ɣif-s imassen n tɣemsa tarsmit n tmazirt. Ttusfalin ass-ad istiyen n lbarlaman i tikkelt tamezgarut g tegzirt n Lqiram. Ffir may taɣul teḍfar i Rusya 6 d yuren ayad. Axatar n tegzirt n Lqiram issuter-as seg inamuren ad amun g istiyen-ad, iddan ad iṣṣeḍher tifras n uḍfar n Lqiram i Rusya. Aya d ag ɛiben tmizar n Ukranya, Tamunt n Urupa d Mirikan xef istiyen-ad, ar ttinin mas ur ɣa ttemsasan d uzref amaḍlan. G Rusya sul, la ttaman ass-ad inamuren ṣṣut-nsen g kul tasgiwin n Rusya g istiyen n temnaḍin. 75 melyun unamur arusi ag ddan ad iṣuwwet g istiyen-ad ḥma ad xtaren 30 n lmuḥafiḍ d 14 ubarlamani n temnaḍin d lɛumada n tmdinin tixatarin. Zzyada xef id luluf n isqima n iɣerman. Tiwiriwin n uṣwt asmut l 85 udɣar afidirali n Rusya, g illa la yetmenzaɣ g istiyen-ad 56 ukabar n tsertit. G Swid ttusfalin ass-ad istiyen n lbarlaman, ineɣmisen imezgura la ttinin mas lmuɛaraḍa taẓelmaṭ s lqiyada n lictirakiyin ddimuqraṭiyin, nihni ag ddan ad yawi istiyen-ad. Lbiruyat n uṣwt rẓmen xef tassaɛt tis 8 n tufut, ḥma ad stin 349 umnayeb. Deg ineɣmisen n tmurt-nneɣ, mmuten rebɛa n yiwdan u yizmen 20 nneɣni s iyizimen msebḍan, zaysen tlata daysen tiyita mɣarent, manaya di ijjen laksiḍa temsar ass-a daxel i temdint n Tiṭwan, umi tudef ijjen n ṭṭunubin tameqqrant ismuttuyen iwdan di ijjen n lɛimara di ttcar n Sidi Ṭelḥa, mani smuttin inni yizmen ɣer sbiṭar n Saniyat Ṛṛmel n lḥumat n Dawan, u itwanna belli ssibbet n laksiḍa-ya nettat d tazra yuɛran di ijjen n tsawent teqseḥ s tmanya u txeddeq rektar zi lqanun, mani yennarẓem tteḥqiq di tmesract-a. Aɛecci n iḍennaḍ bdant di lkulliya n ṭṭibb d ṣṣayḍala n Rrbaṭ rxedayem n wayraw afriqi wis ṛebɛa n ḥeṭṭu zi cciɛ niɣ laciɛa. Ayraw-a x tbedd tamsmunt tamɣrabect n ḥeṭṭu zi laciɛa, itwarzzu zayes asired d usefsar n tussna n ḥeṭṭu zi cciɛ d warẓam n umrara n wawar jar yiḍbiben d yinni yarzzun deg yiyar-a. Walid Beqqas d Yusef Lxir. G tesdawit n ṭṭibb d ṣṣayḍala g Rrbaṭ, innuṛẓem ass-nnaṭ lmu'tamar lifriqi wis kkuẓ n lwiqaya seg laciɛa, da teskar ljemɛiyya tamɣribit n lwiqaya seg laciɛa. Lmu'tamar-ad ira afad ad issekcem ttaqafa n lwiqaya seg laciɛa s tmizar n Ifriqya, yanef awal ɣif inag inger iṭbiben d lbaḥitin g twuri-ad seg tmizar n umaḍal kullu-tent. تحسيس الباحثين والمختصين حول مواضيع استعمال الأشعة النووية وكيفية الوقاية منها. Les techniques nucléaires ont connu un grand développement durant ces deux dernières décennies. Ils sont très utilisés au Maroc, que ce soit dans le domaine médical, industriel, agriculture, recherche, éducation. Et donc, toutes ces applications doivent être accompagnées par des mesures de radioprotection. Lmu'tamar-ad da ittuheyyan g yat tmeccuṛka inger mennawt tmesmunin d lmunḍḍamat seg Lmeɣrib d umaḍal, iḥaḍer gis uggar n 200 n uṭbib d lbaḥit seg uggar n 30 n tmazirt, jemɛen g Rrbaṭ afad ad zayden amɛawan inger tmizar n Ifriqya ɣif twuri-ad. Ce congrès, il intervient pour pouvoir instaurer une culture en radioprotection chez l'utilisateur, et principalement dans le domaine médical, où nous utilisons les rayonnements ionisants en radiologie, en médecine nucléaire et en radiothérapie. Aseqqim-ad ra iqqim ar ass n 17 seg wayur-ad, ra gis ilin mennaw ijmuɛen d tɣima inger medden kkan-d kullu timizar n umaḍal, jemɛen g tmazirt-nneɣ ɣif lhemm n laciɛa, da yaɣuln igan yan lhemm ixatren g kullu timizar n umaḍal. Di Tiznit, ammas n Aglu n tarzzut d uzemmem iyya ijjen tfugla i di yessemɣar dayes s tmeḥḍarin d imeḥḍaren i d-yusin d imezwura di tinmal n temnaḍt n Aglu. U manaya usezgiyyar n tarzzut n tmexsa n tɣri d umḥizwar dayes jar imeḥḍaren, mamec i tuɣa amsagar-a issen ca n lanciṭa nneɣni n tussna, mamec i yessufeɣ idlisen x tungint d tussna n Aglu. Reportage Brahim Bawec d Murad Ɛerban d Yusef Lmelkawi. Tafugla meqquren ɣ edran tugt n twjiwin ay isnmala wammas n Uglu n usnubbec d ussentem s tmelda n tiṭṭit n tsemɣurin i tarwa bahra ttuynin ɣ tɣri. Awttas ad dḥin tarwa n tseggiwin-ad ad bahra aqran ɣ tinmal. Ddura yad tis kuẓt n ttekrim lmutafawwiqin, ttalamid u ttilmidat Uglu. Lmajhud nna nsker, nsmun-asen ljawaiz, kulci ɣ yal yeẓram. Ukan, in ca Allah, ra nbqa ɣ ttaqlid ad daiman. Aɛtaqid anna-ha tefka tayafut-nnes li ḥedd l-an, ukan ntmenna in ca Allah mustaqbalan, yaɛni, ddrari lli tfewweqnin ɣass-ad, gan walli bahra fulkin ḥ wammas lmajal n teɣri. Netni ra gaɛ, yaɛni, rkez, netni ra itḥemmel lmasuliya ḥal kraḍ, yaɛni, baɛda sanawat ḥetta rebbi mert. Ger tumert s tsemɣurt d usberrek n ukeccum n useggas anmlan amaynu, munn daɣ tarwa n tinmal n Uglu bac ad drun taḍfi n umsagar d wammas n Uglu. Lḥefla dert, yyi gis fin ljayiza bac ad tcejjɛen, bac ssanawat lmuqbila in ca Allah ad feḥ gaɛ ma dari illan bac ad stamerreḥ ḥ ddirasa-nu. Atmenna ḥetta ttalamid lli qbeli lli ra izri lbak lɛam ad in ca Allah. Ad stamerr ḥetta netni ḥ nefs, ad fin ukan gaɛ bac ad tḥeṣṣel natayij fulkinin in ca Allah. Tsmi bahra u lmuqerrarat bac ad bdel ljuhd bac ad ɣlin s lmustawa yaḍni, bac ad lmustaqbal iɣna in ca Allah. Isker wammas n Uglu n usnubbec d ussentem tugt n twuriwin n usnubbec d ussentem, isfeɣ-d tugt n idellisen, macan kuẓ iseggasen aya-d ur ju ittu tumert n tarwa n tinmal. Zi Agadir, Saɛid Lebyeḍ, nettadij n unaẓur d aḥudri n arcem n tcekkilya, ixeddem x kulur d tiggest d ratar d umsawaḍ i yiǧan jar-asen. Taẓuri-nnes teqqen ɣer temzida tejridiya, anfam portrait x unaẓur-a, ak Lḥusayn Amazal d Yasin Aḥugar. Nettan anaẓur n iklan, isti ad isker ɣ ccita n iɣman tameddakkelt-nnes ɣid ɣud ɣarada. Tayafut n umsawal n ger unaẓur d ccita-nnes, iklan d telwaḥin-ad. Dar tugt n wammakn, issentin zzeɣ temẓi n unaẓur, lliɣ tga tullist ngras d lemdad assenti n usneflul-nnes. Ɛeqqelḥ, zund, une anecdote tuqeɛ-iyi lliḥ ḥ wammas lmustawa ttani. Ar sul ntxdam s lmiḥbara ɣakudan d ssebɛinat. Teffi-yi l'encre, yeffi-yi lmdad f iggi n tewriqt tumlilt. Ma ɣakudan, illa yan l'acte, gris d le geste ann lli yuqɛan. Saɛid Lebyeḍ imarri-d ɣ tugt n tinmal n iklan ɣ usneflul-nnes, ilint tilliflent tamatart ɣ twada-nnes ɣ tẓuri, zund linṭibaɛiyya d tẓuri taislamit d tinmal lwaqiɛiyya, aylliɣ nn yufa ixef-nnes ɣilad ɣ tinmal ttejridiya lli as ikfan uggar n tlilli ɣ usneflul. Belli anna lfenn ttejridi a ḥ ufiḥ agayyu-nu akter men lmadaris lfenniya yaḍnin, zund matalan ttekɛibiya wala ssuryaliya wala linṭibaɛiya lli s bdiḥ aṣlan, nettat a s bdiḥ, tatter akter les impressionnistes lli sentini. Amma ttejrid, ḥawel a gis afḥ akter. Tiwlafin niɣ tilwaḥ n unaẓur usint tammakt n tebratin zzeɣ temẓi, zzeɣ iklan issexdam ula tullist-nnes iẓlin d wuṭṭun n ntafa f tilwaḥ-nnes. Willa ya lmuckil. Lmuckil ann riḥ ad ḥawelḥ nekk a fell-as sawelḥ s ṣṣibaɣa, s llewn. Aseggan, le gris d umlil, ar tḥawalḥ ad testeɛmel kra n rrumuz lli teɛnanin zund tafukt, tafukt lli gan yat la source énergétique lli gan muhim ḥ lḥayat l-insan. Saɛid Lebyeḍ anaẓur isewwrin ɣ useklu, ittmaɣen ad izzri taẓuri-nnes i yinelmaden ɣ tinmal. Izzri-tt ula i ugdud, lliɣ yiwsa idru ɣ tugt n isefsaren ɣ tmazirt-nneɣ akk wala berra-nnes. Ɛebdelḥakim, baqi kis iɣ tirim di lḥar tuj-nneɣ ɣawani cwayt, nečč akken udir aman.